Ki nongtrei ka Garo Hills Autonomous District Council, GHADC, ki la poi ha u pud ba ka umsaw jong ka jingkyrduh ka la poi ha ryndang jong ki. La 42 bnai tam kim pat ïoh bainong. Ki la kylli shano ka rain ka rem jong ki nongïalam ka GHADC bad ki nongïalam seng saiñ hima na ki lum Garo, ba kim tare ïa ki kti jingïarap ha kane ka apot sepsngi. Ki khun jong ki nongtrei GHADC ki la shah beh skul bym shym la siew ïa ki admission fees bad kiwei kiwei ki bai skul. Ki dukan marbam kim ai shah shuh ïa u khaw bad kiwei kiwei ki marbam namar kim lah kyrshan shuh ban kyrshan ram. Katba ki MDC, CEM bad EM jong kane ka council ki ïaid sahuh sharum shaneng khlem jingpyrwa. Myntri rangbah bad kiwei ki myntri jong ka sorkar MDA ruh kim pyrwa bad patiaw ïa ka jingud bad jinglynñiar jong ki nongtrei ka GHADC. Acha, na·simang ja 42 payment man·jahaba mo. 42 man·jaora na·simara mai dakgipa problemrangko chagronga nokdangoni agangen. Nokdango chinga problemko chagronga non, mai dakgipa problemko chagronga, uko aganna changpilja. Maina dal·aoni chonaona ong·gipa problemrangko chinga chagronga. Jedake da·siangni ripeng saksani, colleague saksani agana gita cha·ani ringani bon·changa. Bi·sako skul watengon authority-rangoni chitirang sokbaa. Uarangko nikode chinga bi·sani mikkango chinga duk ong·e mesokna man·ja. An·tangtangni ia ka·tongosa chinga, an·tangtangni sa·dikako, an·tangtangni mikchiko chinga dona. Indake chinga, uasan ong·ja, mahario, ma·drango, maiba majaba a·sel ong·oba chinga re·na donan man·jajok. Maina mahari ma·drangni noko a·sel bipot ong·oba chinga jakrara i·na man·ja dal·gimin manderang. Maikoba ra·e, cha chini ra·e, merong mechu ra·e, tangka paisa ra·esa i·na nanga. Uakon ra·e i·angna man·ja ong·ode, noksulo, songsulo a·sel ong·oba chinga, dal·gimin mande, me·chikma ong·gimin mande, me·apa ong·gimin manderangde chinga i·na pa·jae nokon nape donga. Indakenba noko sagen ding·gen ong·ode, chingade hospital ra·ani pal, an·tangtang pharmacy-niko dokdor dake an·tangtangha samko ra·e bi·sarangna on·na nanga. Nama sananikode on·na man·jajok chingade. Una sabilongana chinga hospital-cha an·tangtang pharmacy-niko sam ra·bae on·o bi·sa namjajokode chinga hospital ra·na nanga. Hospital ra·angjokode chingko dokdorrang insognok. Maina na·song seng·gnang hospital ra·baja? Hospital ra·nade tangka nanga. Unode chinga agangen, chingade self medicated dake on·aijokchim indaka indaka samko. Na·song dokdorma, na·song wi batama, wiode maina ra·baa? Maina nokon sannaija na·songni sam on·gipachi? Da·o maina bilongako ra·baa ine chingko ka·chasogen. Ia indakarangko chinga chagronga. Aro mingsara ong·jok, basakoba dedrangni plate-o mi sai cha·a ringako nikoba chinga ka·tong rakja. Da·anba dal rita. Da·anba na·kam bitchi. Da·anba noksam ma·samni gal·dako rite on·a. Ia indakarangko chinga cha·na nanga. Iarangan chingni aiao inmanpilgipa ja 42 dormaha man·gijao aiao inmanpilgipa duk mikchirang ong·a. Ia ja 42 na·simang man·jao, aiao inmanako chagrongengon na·simangara ianora mai dakgipa management-ko ka·e ia ja 42-na na·song chakpana man·a? Management-ko ka·ani aganaton, saobasa ikoba dakna man·a. Beben, saniba ma·gipa pagipani nokdang cholia. Saniba segipani nokdangni dolrang cholia. Saniba jikgipani nokdangni dolrang cholia. Ba saniba friend circle-de dal·a. Uni gimin basakobade chinga ripengskarangonikoba dakchakaniko man·a. Basakoba ma·gipa pagipani nokoniko chinga rikabai cha·a. Basakoba segipani doloniko rikabai cha·a. Basakoba jikgipani doloniko chinga Acha, madam, ja 24-na payment gija dongengon na·song mai mai problemrangko chagronga, na·songni journey-o? Ja 24 ong·ja, chu·gimikde chingni man·gijaniara ja 42 gapaha. Indakeming chinga ja 42 man·jaengani gisepon chinga bang·a neng·nikanirangko chagronga. Maina chingni nokdangrang dongani gimin, chingni dedrangrang dongani gimin, chinga chingni nokdangrangko chalaiani bang·a neng·nikanirangko man·a. Jedake dedrangko poraiatanirango, dedrangna chinga chu·nga gita school fees-rangko, admission-rangko chinga somoi gita gamna man·ja, on·na man·ja. Cha·anirangkoba uandaken chinga bisongna namako, toako on·na gita man·ja, indiba janggi tangna gita mangmang bisongna chinga alamala cha·ani ringanirangkosan on·na gita man·a. Chinga chingni dedrangrangna ka·saa, ka·sagenchimoba chinga uamangna an·tangtangni ka·saaniko, an·tangtangni nangnika gita chinga on·na man·jani gimin namen duk man·a. Aro mongsongbate bi·sarangni school fees-rangko gamna man·jaon chinga bang·a school authority-rangoniko neng·nikanirangko, bang·a kattarangkon man·a, kamrangkon chagrongna gita man·a. Aro unbaksanaba chinga chingni dedrangrang basakoba saa ding·ani somoirango chinga chingni dedrangna nama sanna bananirangkoba on·na man·ja. Basakobade chinga saniba nokdangrangode badiaba saarangko sanna banna man·jani a·selo, nama hospital-rangchi re·e, nama doctor-rango sanna banna man·jani a·selrangoba sianga bon·angarangonaba sokenga. Saniba saniba nokdangrangnade bang·a gimaanirangba indaken sokbaenga. Ia somoio maidake manage ka·na man·a na·songara? Manage ka·na man·ade ong·jaengjok, manage ka·na man·jagenchimoba chinga dedrangrang dongani gimin chinga jedakeba joton ka·na nangao ga·akani gimin, cha·oesan cha·ja, gipinniko dakai dakesan cha·ja. Indiba chinga basakoba sanikoba man·ode sroe sinameba, loan-rang ra·eba chinga janggi tangna gita joton ka·a, indiba chingna bang·bata somoion an·tangtangni tangka paisarang dake, personal tangka paisarangkoba chingna srona gitarang neng·nikanirangko nika, maina chinga somoi gita uarangko chotpilna on·pilnarangba man·ja, jokonamo tangka paisarang man·jani a·selo chinga on·pilna chotpilnarang man·jani gimino neng·nika, chinga sronarangba man·ja. Aro bank-rangniko chinga loan ra·e jakkalna noba chinga somoi gita bank-naba loan-rangko gamna man·jani gimin, chingna bank-rangba bang·a somoion loan-rangko on·ja. Indiba chinga jedakeba chinga chingni dedrangko, maharionikoba ong·ja, ripengskaonikoba ong·ja, maina jeonikoba chinga ra·chake sroe janggi tangna gita chinga joton ka·a, uasan ong·aia. Ong·ode, uko agangenchim ong·ode, aida, salgimik walgimik aganoba bon·changnan man·jawakon. Ditan neng·nikanirangko man·a nokdango chinga je, chingni dedrangrangko da·sio agangiminko agan taitaia gita dakaia, indiba problem-de sakantinan apsanan ong·enga. Maina chinga ma·gipa pagiparang ong·eming, ma·giparang ong·eming, dedrangrangni bang·a neng·nikani sakanirangko chinga nina gita amjaengaha. Da·siona aganengachim, saksa aganengachim, dedrangoni saoba dropout ong·giparang donga. Mane deba angni degiparangonide saksa dropout ong·bebeaha. Aro una skanggipaoba, adatanggipaba 12 class-ko pass ka·ani ja·mano anga admission on·na gita man·ja. Ua admission-ko ka·na man·jagenchimoba angni depante bilongen angni ma·gipani neng·nikako ma·sieming bia agana, Ai, mamung ong·jawa, angni ia bilsi anga percentage-ba namkale pass ka·ja. Indemingba mikkang bilsi anga nambate dakna gita anga improvement-ko dakaigen ine agana. Uni ja·mano aro saksade BA third sem ong·ahachim, bia na·a chinga gimikko na·a dakchakna man·jawaha, Ai, maina nang·ni salary-rangko chu·nga gita na·a man·jaenga, jarikit man·jaenga. Uni gimin na·a chingko dakchakna gita man·jawaha ineming poraigija bia re·baaona sokbebeaha. Biade angni bi·sarangonide dropout ka·gipaba dongbebeaha. Aro indake ong·engon chinga noksaro songsaro janggi tangengon bang·a neng·nikanirangko chinga man·a. Da·sio agangimin gita, beben an·ching A·chik jatni niamode an·chingara noksulo kam a·sel ong·ao, bia sadi ong·aona gita an·ching gongsa gonggni, merong michurangko ra·e on·ate an·ching dakchakanirangko dakachim. Indiba chinga District Council-o ka·enggipa manderangde chinga iako dakna gita mangmangba man·ja. Chinga gongsa gonggniko jakkipna gitaba man·jaenga, cha chiniko ra·e angna gitaba man·ja. Aro merong packet-sako ra·e on·atna gitaba, do·bi·sa wakbi·sa mangsa mangmangko dakchakna gitaba chingade man·jaengjok. Da noksul jetjeton indakgipa kamrangko ong·engo gongsakoba chinga dakchakna man·jaode baditan chingna kratcha·ani. Maina ua indakgipa sal aro somoiara angonaba sokbagen.